လၢဘၣ် ပှၤဘီယိၣ်ယိုဒၣ် နၢ်ကီၢ်ပှၤဒိၣ်ဒိၣ်ဒံးဒၣ်အယိၣ်လၢ်ဆိ မုၢ်ယါလၢ် ဖၣ်စ့ဒိၣ်ပှဲၤသၢကဲဒၣ် အနၤန့ၣ်အပှၤခဲန့ၣ်ယိၤဝါ ဒိၣ်ကဲဆိမ့ၢ်ယိၤဝါဘၣ်အံၤ မ့ၢ်တံနၢ်ပဖိ ဖိမ့ၢ် စိဖိကီၢ်မ့ၢ် မၤနၢ်ဖိရၤ မိၢ်ခွံမ့ၢ်ကကဲလဲၣ် မိၢ်စိမ့ၢ်ကံၣ်ရၤ ဘါဆီၣ်ယၤရဲၣ် ဂိယုယၤ ကဲမုၢ်က့ၤသူကဆီၣ်ဖျိရၤ တီၢ်စီၣ်ဖိရၤမိၢ်အဆီၣ်မ့ၢ်ရဲၣ် မိၢ်စိမ့ၢ်ကံၣ်ဆီၣ် အဆီၣ်တၢ်မ့ၢ်ဂီၤဝါအံၤ ယၤထိၣ်မ့ၢ် ယၤကဲရၤမိၢ်ဝါ က့ၤဖုတ့ၢ်နၤယ့ၣ်ဒိၣ်အိၣ်ဘျါကါ အမိၢ် ယ့ၣ်ၡူးဝဲ မိၤၡ့ထိၣ်မ့ၢ်က့ၤမုၢ်ယါလၢ် ဖုတ့ၢ်နၤယ့ၣ်ဒိၣ်အိၣ်ဘျါ ယွၤ ယၤနကဲရၤကါ လၢကဲရၤမိၢ်စိနၤရၤ ကါရၤန့ၣ် အမိၢ် ကရဲဒိၣ် တီၢ်စီၣ်ဝဲဖိရၤမိၢ်အဆီၣ်မ့ၢ်ရဲၣ် မိၢ်စိမ့ၢ်ကံၣ်ဆီၣ် ဒီးနဘၣ် ယဆီၣ်သ့ၣ်နၤ ခံကထိခံဆံ ရှေ့ဆက်သိမ်း ရှေ့တိုးတိုးလမ်းညွှန် ဒံးဘၣ် ယအစၢ်သ့ၣ်နၤ ခံကထိခံဆံသိမ်း နိုဝင်ဘာ သိပ်း ရှေ့ဘၣ် ယကဲ ယမၤဘၣ်ကဲ သိုကဲန့ၣ် နၤရၤ အလီၢ်နၤန့ၣ် မုၢ်ဒီမ့ၢ်တစၢ်ဂၤအံၤကလါ ယ အလီၢ်နၤန့ၣ် မိၢ်စိ ဒိၣ်ဖိကီၢ်မ့ၢ်မိၢ်ရဲၣ် သ့ၣ်နၤ ဒီမ့ၢ်မံက့ၤရၤ သ့ၣ်နၤကၠီက့ၤရၤ ဘါဆီၣ်ယၤဂိၢ်ဘၣ် သ့ၣ်ဘါဆီၣ်ယၤန့ၣ် သ့ၣ်နၤကဲကန့ၣ် မိၢ်စိရၤတမံၤ ကဘၣ် ယလီၢ်ဖံးကဲဘၣ် သ့ၣ်နၤဖံးန့ၣ် မိၢ်စိလၢပၢ်ကိးဒၣ်ယၤကဲန့ၣ် မိၢ်စိလၢဆီၣ်ပၢ်ဒၣ်ယၤကဲန့ၣ် မိၢ်စိနၤဒၣ်ယၤကဲန့ၣ် ယကဲလၢ မ့ၢ်လၢအဂံၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ အန မနီၢ်ဆူမဲ ခဲတိၢ်မ့ၢ်ဂူဒီးအီၤဒီး ဘါဆီၣ်ယၤမိၢ်ဖိ အိၣ်မ့ၢ်န့ၣ် ထိၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်ရၤ ယ့ၣ်ဖၠၣ်ကၤ ဗိမာန်တော် အနုမောဒနာတင် ဗိမာန်တော်ကတော့ ဘုရားကျောင်း ဘါဆီၣ်ယၤမၤငါတို့ ဘါဆီၣ်ယၤ ဆီၣ်ယၤတို့ ဆီၣ်ယၤရဲ့ ဘါဆီၣ်ယၤရဲ့ မတော်ကြီး အဲ့ဒါ ခါရပါ အနည်းနဲ့ ဘါဆီၣ်ယၤ အချို့ပဲ ဘါဆီၣ်ယၤ အချို့ တသားယူပါဝင်ပြောမယ် ဒီကတော့ ဘာကြိုကောင်းလဲ အချို့ ငါတို့ ဒီယူနေ အလုံး အနုမောဒနာ ဘာလဲ မောဒနာ ဘုံတွေရော တပါးကြံကြောက်နေ ငါတို့ ကျွန်တော်တို့ ကျိုးသောပါတို့နဲ့ သူက ညှို့တမ်းယူလာလို့ ဒီ ကျွန်ခင်အကိုပို့ယူလာလို့ ဒီ ကျွန်ခံ ကျွန်ခင် ခံကမ္ယူလာလို့ လၢအနုမောဒနာကလည်း ကပါလိညံ ကျိုးကျိုးကောင်းယူကြလို့ ဒီ တော့ ကျွန် မရမကိုပဲယူလာကြတယ် ချို့တော်လာလို့ အနဘါဆီၣ်ယၤကဲအသော အနမနိမ့ၢ်ဆူၣ်တၢ်လီၤဘၣ် စံၣ်တောင်း ဒ်ယိၤကၠီၣ်တဆံးတကဲနၤ ယွၤနၢ်အံၤဆၢတၢ်လီၤရၤ ယွၤစုကဲလီၤအံၤအလီၢ်ဘၣ်မး အရၢအနၢ်နၢ်အံၤဆၢတၢ်န့ၣ် အဒိၣ်ကတၢၢ်လီၤ စံၣ်တောင်း ကဲလီၤရၤဘၣ်ဆၣ် မနီၢ် ကီၢ်ကၠိၣ်ကဲကါလီၤ အနီၢ်ဆၢဒၣ်ဘါဆီၣ်ယၤ ကဲ ထီၣ်ဘီလီၤသ့ၣ်နါ သ့ၣ်ထီၣ်ဘီလီၤဘၣ်ငါလၢလဲၣ် ကကဲယဲၢ်မံၤကဲၢ်အူလဲၣ်ဧါ သ့ၣ်စံၣ်တောင်းဂၤဒွါ ကၠိ ယဂၤတသ့ၣ်ကၠိကိးဒၣ်ယၤ တကၠိမး ယတသ့ၣ်ကၠိကိးမး တကၠိအသ့ၣ်မးတမး ယတကၠိအန သ့ၣ်နဲၣ်လီၤမး တနၢ် အလီၢ် ဘါဆီၣ်ယၤဆၢဂံၢ်ဒီး ဒဲးဒိၣ်ကယီၤရၤ ဘီထီၣ်မနီၣ်က့ၤဆံးဂံၢ် တၢ်နာ်က့ၤ တၢ်လိၤလိၤအလီၢ်မၤဝဲဒၣ် အထူးဖုတ့ၢ်လိာ် ဆူမဲာ်ဖဲနၢ်ကၠိၣ်ဆါ နၢ်လိၤလိၤ မုၢ်တိၤလၢမံၤကမူလၢဒီး ဖဲနၢ်ကၠိၣ်ဆါ နၢ်တအံၤ အလီၢ်နဘၣ် ဒူပကီၢ်မ့ၢ်မိၢ်ဘါဆီၣ်ယၤမိၢ် အဒိးဖဲကဲန့ၣ် ဘါဆီၣ်ကဲန့ၣ် ဘါန့ၣ်ဒီး ဘါဆီၣ်ယၤကဲန့ၣ် ထီၣ်ဘးသိးမး မျက်စိချင်းတင် သို့တော်သောမောင်း အနဘါဆီၣ်ယၤ ဗိမာန်တော်ကားလၢသ့ၣ်ညါ ဘိညာဉ်ကျောင်း အိုးချုပ်ကျောင်း ကွန်ဆူကျောင်း ဒီ ခုံငါကျောင်း အကဲခြားသောအလတ် အမုၢ်ယၤဆဲ ဘါဆီၣ်ယၤ ဘါရၤန့ၣ် အံၣ်စရ့လး ကျမ်းနံမံၤ အူဒၣ်ဘၣ် ဘါဆီၣ်ယၤ ဘါရၤန့ၣ် ကျောင်းရ ယံၤ ကွန်ဆူအရ့ တၢ်ဘီကတၢၢ်ရၤ အင်္ဂလိပ်က အရတံပေါ် ဘာကြောင့်ရံ ကာလက တလန်းသာတော့ လုံးမူလည်းတလန်းသာတော့ ဘယ်နဲ့လဲဒါ မဆိုးချက်ကြောင့်ရံ မဆိုးရံယူလို့မဆိုးကဲ့ မဖိုက်ကဲ့ အကြောင်းရော ဘုရားမင်းရော မဆိုးရဲ့တကားနာရံ အဝိဇ္ဇာကြောင့်မို့ အနည်းအညွန့်တော့ အကျိုးမို့ ဒါမှန်ရဲ့ အကျိုးမို့ကတော့ ကျေးဇူးပြုခြင်း။ ငိုရင်းလို့လည်း အကျိုးကတာ၊ နွံရံလို့လည်း အကျိုးကတာ။ ဒီ အဲ့တော့ ပြုရော အကျိုးက၊ အကျိုးမို့လို့ အကျိုးကျိုးမို့အယူလို့ အမှုအ၊ အကျိုးညွှန်လာတာ အနာကြောင့်မို့ ကတာတာ။ ကြောင့်ကတော့ မရမကဲပဲ ကျွန်ခင်အကိုကတော့ ကိုယ့်အစောကတော့ မကဲပဲ ဒီ၊ ရောင်ရုံညင်ချစ်ချိုကတော့ မကဲပဲ စိတ်ချမ်းသာမှုတစ်ထောင်ဘုန်းလောက်ပေးပါမရဘူး။ အဲ့ဒီခံမင်းကိုယ်စား မုဆိုးမစား။ အဲ့အလားတူများ အကြောင်းရင်းပါ။ အမှုရအောင် ဟိုကရံ ကဲ့ အကြောင်းဖြစ်သွားတယ်။ ဖြစ်တဲ့နဲ့ဒါ အဲ့ဒါ မဆိုးချက်ကြောင့်ရံ ဒါ။ အနာဂတ်ဘဝမှာ မဆိုးကြောင့်ရံ ဒါလည်းဆိုရင် စာပေနဲ့ယဉ်ကျေးမှုမိမ့်မယ်လို့ ကလန်းတယ်။ အဲ့ဒါ အစ္စရေးပြည်မျိုးကြတယ် အရုပ်တွေ တောဆောင်ရံ ဒါတော့ မဆိုးရကြောင့်ရံ ကဲ့။ မွန်ဂျေရုဆလင်နဲ့ပြော ဒီစီမိုးယိုရှေ့ဆိုတော့ တလံပြောတော့ ဒီစီနိုင်ယိုတလံပြောတော့ အရုပ်ပြောတော့ 12 ခုတ်ကားတခါ အစ္စရေးမျိုးကြ။ အစ္စရေးမျိုးကြ ရောက်တဲ့ကတည်းက ရောက်လာတော့ 12 ခုတ်ကားတခါ။ အမင်းချက်ပါချင်ရဘူး။ အတော့ မနောက်နဲ့ မဆိုးရ မဆိုးချက်ကြောင့်ရံ တောဆောင်ရံ မနောက်ပင်ညာယူနဲ့ မိုးရှိကြောင့်ကဲ့ မိုးဆိုးမျိုးနဲ့ ဒီအလတ်ပြင်းတာတွေနဲ့ အလတ်ချမင်းလိုက်။ အတော့ အနာဂတ် သို့မဟုတ်ကောင်းမင်းမို့ လေ ဘာကြောင့်ရံ ကဲ့။ ကကြီးမင်းကြီးကြောင့် ရှိကြောင့် ငါချမင်းပုံနာချ။ မဆိုးနာနာကြောင့် အနာဂတ်မျိုးတို့ကို ဘာကြောင့်ရံ ကဲ့။ ဘာကြောင့်ရံ မရှိခြင်းတဲ့။ တုံ့နှောပါတဲ့ ဘာကြောင့်လဲ။ အော် ယိုးတော့ ဘုံရံ မသိသေးဘူး။ အနာဂတ်ဆို online ဆို မုံတုံကြီး ကြက်ပြုတ်ပြုတ်လို့ ဘုံကစရာ ဘုံကို ကြည့်ပြုတ်လို့ online မှာ အလိုတာတော့ ဒီ 30 မိနစ် တားတာတွေ ရန်ကုန်မြို့ ကျိုးလမ်းသို့ ပြန်ပြုတ်၊ အနောက်စရံ ဘုံ စစ်တွေ မပါတာက ဘာကြောင့်လဲ မသိဘူး။ အဲ့တော့ ဘာကြောင့်ရံ သိနေမက အမေရိကအနောက်တိုင်းများ ဒါဝင်လာပါ အမေရိကကောင်တွေ။ ဘာကြောင့်ရံလဲ။ Night club ကဲ့တဲ့ KTV ကဲ့တဲ့ ဘားကဲ့တဲ့ ပဲမုံတော့ ကျဲမို့က ဘာကြောင့်ရံ ဘာနဲ့ နားကောင်းတနားယူ အဖုံးလို့ KTV ကတော့ 24 နာရီ တုံငယ်တံငယ်က မဝင်မို့ နေမို့ရော ဒီမလာတဲ့ ချက်ချာ ကျိုးကို KTV အဖုံးလို့လေ။ တို့တကယ်တဲ့ ယူမဒီ ခင်မနဲ့ မလိုက် အတော့ မင်းကိုယ်သူကြတော့ အတော့ အချို့ဖုံးတားတဲ့ ကိုက်တာ။ အချို့ဖုံးတားတော့ ချက်ချာ ကျိုး အချို့ဖုံးတားတော့ မဆိုးရကျိုး မဆိုးချက်ကြောင့်ရံ အချို့။ အမေရိကအနောက်တိုင်းမင်းက ဘယ်ကခုန ဘာကြောင့်လဲ။ တို့မင်းက မရှိခြင်းတဲ့ ဘယ်က အတော့ ဆရာ စီးပွားရေးမျိုးမျိုးလား။ Night club ကဲ့တာ ဘားဆိုင်ဖွင့်တာ ဒီလိုမျိုး ကျဲမို့။ အဲ့ဒါ ဒီကောင်နဲ့ စက်ကြီးရဲ့ ကောင်နဲ့ TikTok ထိုးလိုက်တဲ့နားရ အဲ့ဒါ။ အတော့ စီးပွားရေးမျိုး ဒီလိုမျိုး ဘာကြောင့်ရံ ကဲ့တဲ့ ကျဲဆို အတော့ အချို့ မဆုံးကျိုး အနောက်ပေးနားကဲ့နဲ့ အဲ့ဒါ။ သို့မဟုတ်ကောင်းမင်းမို့ အနာဂတ် နေဦးချ။ အနာဂတ် မင်းချက် ဘာကြောင့်ရံ အနာဂတ် အရင်နေ့ဦးနဲ့ ဘာကြောင့်ရံ မလိုက်ဘူး။ ဘယ်ပုံကလဲ။ ညမတန်းလို့ ဒီရုံးထဲ အကိုမဖို့ယူစီ။ ဒီ ကိုရဆိုရောက်တယ်။ မုံထုတ်ကောင်းကောင်း မုံမူလို့ မုံနဲ့ အီလျှောက်စီရောက်တယ်။ မချစ်ကြတဲ့ ကြိုက်နေမော်အီ။ အမမော်တော်ကို ခုချုပ်ဖန်လာတာ။ နာဂိနဲ့ နာဂိနဲ့ အရင်နေ့ဦးနဲ့ ကောင်းမွန်။ နာဂိနဲ့ အနာနဲ့ မင်းဟာ လမ်းမြင်ရ လူမိုးတင်လာ။ ညစ်တောင်းယူပါ မုန်းဆိုကြိုးကို ကိုယ်တော်။ အေး မုန်းဆိုကြိုးကို အနားနဲ့ Ye, ဂ့ၤညမ်းစွာ, ပျော်ညမ်းစွာ, ယ အလီၢ်လၢ ကစၢ်ယွၤ အဘၣ်ထွဲညါမဲာ်, သရော်ထူအံၤ တၢ်ရှဲကါ, အဘဲမိၢ်ကစၢ်ကါ, အဘၣ်ထွဲညါမဲာ်, ယနာ်ရအကါ, ဒိၣ်ဒိၣ်ကနီၤ ယဘ့ၣ်နာ်ရအကါ, ယ လီၤကၢ်ကစၢ်ကါ, အဘၣ်ထွဲညါမဲာ် ပရမၤမူနၤ အင်္ဂလိပ် ပရမၤ, ခန့ၣ်န့ၣ် လၢကတၢၢ်လၢ ကၠိခိၣ်မဲာ် ဆၢမ့ၢ်ညါန့ၣ် လၢကၠိခိၣ်မဲာ်, အလီၢ်ယဲၢ်အသရၣ်ဒီး မူစိၤရၣ်ညါ, ပျော်ညမ်းစွာ, အနၢ်နၢ် ကွဲးနၤ, မ့ၢ်လဲၣ်, ဖုန်းစရာ ပဲလို့ မျိုးမျိုးရှိရှိ, ဖုန်းသဖီ, ရောက်ခဲ့တဲ့သဖီမှာလည်း ရောက်ခဲ့အောင် ခြေရန်တာပါ။ ဘာကြောင့်ရန် မရှိခြင်းလဲ။ ဒီအနောက်နောက်ကျော်ဆိုတာ မီးမဟုတ်ပါဘူး။ မီးမဟုတ်ကို မသိပါဘူး။ မီးအောင်ခြေက မီးသုံးဆောင်ရန်တာ တူတူ။ ဘာကြောင့်ရန် မင်းကချာ မင်းကချာ ဘာကြောင့်ရန် မကြိုက်ချားလို့ အလူဘိုးလို့ အလို့ ဘာကြောင့်ရန် ကာရရန် တဲ့ပါလို့ ကြောင့်ရန် အဝဲဆဲ ယဟဲ ယိၤရ့ နီၢ်ဟူဂဲၤ ကြောင့်ရန် ဂ့ၢ်ကၢ လခါ နဲၣ်လၢ်ညါ ဂ့ၢ်ကၢ ယိၤလခါ ယပာ်လၢ်ဆံးဝါဂဲၤ မူစိၤနၤရကၠိ ဘာကြောင့်ရန် မကဲ ရမကဲ ကြောင့်ရန် ကာရ မူစိၤမ့ၢ်ကြောင့် မူစိၤဆဲ ကြောင့်ရန် ကာရ မူစိၤတို့ ဖန်ဖို့လို့မပါ။ ဒီဖန်ဆင်းထားတဲ့အရာ မဖန်ဆင်းခင်ကတည်းက ရှိနေတယ်။ မူစိၤရဲ့ နားကြတာ အဲ့ဒီလိုပဲ အနာပတ်မနှောင်းဘူး။ အဲ့တော့ ရေခဲချောက်ကြီးသားရော ထောင်လောင်းခြင်းတို့ကို ယုံတို့ကို ကိုယ်တိုင်ရောက်ကြလိမ့်ချာ။ ဒီဆမမို့ထဲ တရားတော်ကို ကိုယ်ကသူ့ရဲ့ပုံတော်ကြီး အကျိုးတော် ဆမအလတ် အဲ့တော့ ဘာကြောင့်ရန် ကာရတို့ ဒီအကျိုးတော် သင်း ကြောင့်ရန် ကာရ သင်း နေ ကျဲကံဆုံးမတနာ အဲ့တော့ အငယ်ဆုံးက ဘာကြိုလဲ ကြိုဆုံးမှာ အဲ့တော့ အဂိုဏ်းဖုတ်တယ်ရတဲ့နေရာ မူစိၤညိုနာရ အမုန်းကြောင့် မို့ယူပါရ ဆမင်းမို့ယူတဲ့။ စီးပွားရေးကော မုန့်မျိုးချိုးကိုင်နဲ့ ကော်ပဲကိုင်နဲ့ ဆိုင်ကယ်ကိုင် အဲ့ဒါချိုးတာ အမုန်း ဆယ့်နှစ်ခုတ်ကာတာရ ရွှေတမျိုးကြိုက်တယ် အဲ့ဒါနဲ့ ရွှေတမျိုးက တစ်ဆယ်ယောက် အုပ်မယ်တော့ ဘာကြောင့် ဆယ့်နှစ်ခုတ်ကာတာနဲ့ တရားစီရင်ကာတာနဲ့ အမြဲ ပြောရဆုံးစောင့် အဲ့ဒါဆုံးစောင့် မပါဘူး ဆိုပြီးတော့ အမေရိကနဲ့ တခြားကျော်ရှည်တာ မုန်မှန်ကြိုးစားတာ မုန်ပေးကားတာတို့လည်းမဟုတ် မုန်ဖလူကိုတော့ အိန္ဒိယမင်းဘက်ကိုပဲတော့ ဒုက္ခများကြီးလာမှာမင်း ရိုးသားပဲ ဒုက္ခ အမေ အိမ်ချိုချိုပါ ဝီလာမချိုချိုကိုင်နေ အဲ့ဒါဆယ့်နှစ်ခုတ်ကာတာ အဲ့တော့ ရွှေတမျိုးက ဖုတ်ကာရုံက တစ်ဆယ်ယောက်စကားမရနဲ့ အမေချိုးတာ ခရောက်ချိုးဖုတ်နာကျဲလို့လား။ အေး အမေချိုးတာမရ ချိုးရှိတာ ခရောက်ချိုးဖုတ်လေ ချိုးဖုတ်မနာလို့ ချိုးမိုးလေ ချိုးမိုးမနာလို့ အမေချိုးမျိုးရ ချိုးသားရ ကဲရကညာတိ အေး အလူနော် အလူ အမောသူကြောင့် ကင်းညာကြောင့် အလကားပါတော့ မူစိၤရန် ကင်းညာကြီး အေး အဲ့ဒါနဲ့ ပမနာ ကိုယ်ဝိညာဉ်တော် အဝိတ္တိကို လိုတယ် အဲ့တော့ ဘာကြောင့်ရန် ရေးကြ ဘုသူတို့လည်း ပါစေယူလို့ ပြော ကကဲ ဘုသူကလည်း ကွန်မြူနီယန်တွေက ကျူးကန်တော့ နောင်ချိုးကနော်ရဲ့ ကိုမကဲကျူးကန်တဲ့ ဘုသူမကဲကျူး။ ယေရှုကောင်းချီးကားရတဲ့ နော် ဘုသူက ကောင်းချီးအတတ်အတော်မကဲဘူး လို့တော့ ပြုမကွေးမော်တကောင်း မကွေးမော် အမပါဆောင်ရမယ် ပြုမကဲကန်တဲ့ ဘုသူအမည်မကဲ။ အဲ့တော့က အဲ့ဒါ ဘုသူပါစေယူဆို ဒီ အဲ့တော့ ဘာကြောင့်ရန် ယုံကြည်ချလို့ ဒါလို့ အနာပါမနာနဲ့ အကျိုးလို့ ဒါလို့ နောက်တာ အမှုဘာကြောင့်ရန်လဲ ဖုတ်တဲ့ချတာ လိန်ထိုးကလည်းနာဘူး ပေးကလည်းနာဘူး ဆမင်းကြောင့်ရန် ငါရမကြောင့်ရန် ဆမင်းအမှုတော့ ဟုတ်ကဲ့။ ဒီချတာ မောချိုးရ ကြောင်ကျူးရအကျိုးတတ်ကလာလေ သိနိုင်တာ ကြောင်ကျူးရကလာ ကြောင်ကျူးမျိုး ကြောင်ကဲ့နဲ့ ကျူးမျိုး အ့ၣ်ရၣ် ပ့ၢ်အလၢ်အညါ သးမၤညိပြဝဲ ဆၢရၣ်မ့ၢ် ဖျိက့ၤရၣ်မ့ၢ် မကဲဆိၣ်ယိၣ် ယီၢ်ယိၣ်ဆၣ်ဘၣ်။ ခါရၣ်န့ၣ် အမ့ၢ်ဆိၣ်ယိၣ်ဘၣ်တၢ် ကျောင်းဝတ်မင်းညွန့် အံၤ အလီၢ် ပျဉ်းဖြိုးအဂၤနၤပူၤပူၤ မော်အကိုက်နၤပူၤပူၤ ကျောင်းဝတ်န့ၣ် မူစိလၢပှၤကျောင်းယၤ မ့ၢ်သူၣ်ကံၢ်ဆၣ် အမ့ၢ်စ့ၢ်ကီး အလီၢ်အနပၢ် မနီၤ ပှၤ ကျောင်းယၤန့ၣ် ဘယ်လို စည်းရုံးကြမလဲ ကဲဒၣ်လီၤ မျိုးမ့ၢ်ကနမၤ အံၤ အဲၣ်ဒိးပှၤ ကျောင်းယၤန့ၣ် ပှၤစ့ၢ်ကီး အလီၢ်အနပၢ် ပှၤ ကျောင်းယၤ အဂံၢ်ဖုနၤ အံၤ ယဲယီၤဖုဒၣ် ပှၤ ကျောင်းယၤန့ၣ် မနီၤ ဘယ်လို စည်းရုံးကြမလဲ ယေရှုရှင်သင်မကဲ အမုၢ်ဂၤယၤန့ၣ် ဒိၣ်စိကဲစိဒိၣ်ဒိၣ်ကဲ ကဲ။ မၤသကိးတၢ် စီၤပၤဘၣ်ဆၣ်န့ၣ် ကစ့အတၢ်မုၢ်ဆၣ်သိ ကစ့မူဒိၣ်မ့ၢ်ထီၣ်မူဖိလၢ ပှၤ ကျောင်းယၤန့ၣ် မူဒိၣ်မ့ၢ်ထီၣ်ဖိဆၣ် ကစ့ ကီၢ်တတၢ်န့ၣ် မူဒိၣ်သိ စဲမူဒိၣ်သိမးလၢ ပှၤ ကျောင်းယၤမ့ၢ်အစံၣ်န့ၣ် ပျၢ်ယိၣ်သိဆၣ် အဒိၣ်မး အလီၢ် ထိုက်ဘၣ် မျိုးသိမတၤ ကစၢ်မၤကဲကဲ ကီၢ်မၤ ဖုန်ကံၢ်ကဲ ကီၢ်မၤ အၣ်ဖဲ အထိုက်ဘၣ် အၣ်ဖဲ လူလူမကဲကဲ ဝံၤဘၣ်ကီၢ်ဆၣ်ဘၣ်အံၤ ကၠီၣ်ဟူလၢပှၤဘံၣ်ဆၣ်ဘၣ် ပှၤက့ၣ်ဆၣ်ဘၣ် အံၤ အရ့ဒိၣ်ဒီး ကလၤလၢခိၣ်နၢ်လၢ ဂံၢ်ဆၣ်ဘၣ် အံၤ က့ၣ်သိက့ၣ်ကၠီၣ်ဟူလၢန့ၣ် မျိုးတော်မဆၣ်ဘၣ်။ အဲၣ်ဒိးလဲၣ် မနီၤ ပှၤ ကျောင်းယၤ ဂံၢ်ဒ်ဝဲ ဖုန်ဂံၢ်ဒ်ဝဲ ကလၤလၢခိၣ်နၢ်လၢ ကလၤလၢဆၣ် မနီၤ အဲၣ်ဒိး မျိုးသိဆၣ်တၢ် အလီၢ် မစိထိုက် ကျောင်းယၤ ဗိမာန် သိၣ်ခါရၣ် ကျောင်းယၤအထိ ပိန်နော မနီၤ ဒ်န့ၣ် ပာ်ဆၣ်တၢ် အိၣ်။ ဆၢဒၣ် ကျောင်းယၤ အဆၢဒၣ် ပှၤ ကျောင်းယၤ မ့ၢ်ဘုဆံလဲၣ် ဆၢမ့ၢ်ပှၤကီၢ်ဖုန်ဂၤန့ၣ် ယံၤ တၢ်ဝဲ ဒိၣ်ပှၤကီၢ်ဖုန်ဂၤ ဖုန်ကၠိၣ်ယၤဆဲးယၤ ဆၢပှၤ ကျောင်းယၤ အလီၢ် ပှၤ ကျောင်းယၤ ဂၤဒၣ်ဒီး ဖုန်မဲာ် ယံၤ တကီၢ်တကၠိၣ်တကီၢ် အလီၢ် ဖုန်ဂၤဒၣ် ရဲၣ်ရဲၣ် ဃုဒၣ် ပှၤ ကျောင်းယၤ ဆဲးယၤ။ ဆူၣ်လူဒၣ်မိၢ်သးဒ်လီၤမး ယၤန့ၣ် ဆၢမ့ၢ် ကျောင်းကျိုးဒၣ်မိၢ် လဘိလံမၤကဲဒီး တံၤဂၤဒီး ပှၤဒိၣ်မိၢ်လၢဘိန့ၣ်လီၤ အမ့ၢ်ဆၢမ့ၢ် ကျောင်းကျိုးဒၣ်မိၢ် ကဘိမနုၤညါ သင်လၢဟံၣ်သထၢၣ်သ့ၣ် ထောင်လောင်းန့ၢ်မိၢ်လၢဘဲ ယံၤ။ မဆါကဲဒီးမိၢ် ယၤ အလီၢ် ပှၤ ကျောင်းယၤ ဂၤဒၣ်ဒီး ပ့လူလူဂၤ နတၢ်ဆါန့ၣ် ပှၤ ကျောင်းယၤ ဂၤဒၣ်ဒီး ဆူၣ်လူဒၣ်မိၢ်ဝဲ မဆူၣ်လူဒၣ်မိၢ်ဒီး တၢ်ပၢၢ်တိၢ်မူ အခါခါနၤဒၣ်ဆိၣ်ဂိၣ် န့ၣ်။ အခါခါနၤဒၣ်ဆိၣ်ဂိၣ်။ အလီၢ် အခါခါနၤဒၣ်ဆိၣ်ဂိၣ်မး နဒၣ် နမ့ၢ်ဆိတၢ်ကလၤကဒီး သင်္ခါရတရားနဲ့ ထာဝရတရား ပေါင်းစပ်ထားတဲ့နေရာ အမူမဆူၣ်မကျါနၤမိၢ်ဒီး လံာ်ခိၣ်မိၢ်တမံၤ ထၢၣ်ဒီးယံာ်ယါဒီး ပှၤအလၢဖိတမ့ၢ် အတမၤနီၤ ဖိဂုာ်လၢယွၤစၢ် ကယွၤနီၢ်ကဲဆိၣ်တၢ်ရၢ်မိၢ်ဒီးစၢ်မး နီၢ်နီၢ်စၢ်ဆၢၣ်စၢ် အလၢစၢ်နၤမိၢ်မၤဆၢၣ်။ ယံၤ အလၢတမ့ၢ်န့ၣ် အတပ့ၤပူၤယၤ မူစိအလူၤကဲန့ၣ်အဒိလဲၣ် မဆူၣ်ကျါနၤမိၢ် အဆူၣ်ကျါနၤမိၢ်ဒီး ပှၤ ကျောင်းယၤ မနံၤဃုယၤအိၣ် အပၢ်ဒီး စးဆိဂုာ်ယုာ်ယၤ စးဆိဂုာ်ယုာ်ယၤအိၣ် အပၢ်ဒိၣ်အလူၤကဲဒီး မိၢ်အလူၤဆူၣ်ကျါန့ၣ် အယီၢ်ယုၢ်အီၣ်သးအဒိက့ၤဒီး မိၢ်ဒီးအဒိဒိက့ၤန့ၣ် ဂၤဒၣ်ဒီး တၢ်လၢဆူၣ်ကျါန့ၣ် တၢ် ယံၤ မဆူၣ်ကျါနၤယၤဘၣ် ဆူၣ်ကျါန့ၣ်န့ၣ်သ့ၣ် ဆူၣ်ကျါနၤယၤဘၣ် မဆူၣ်ကျါနၤယၤဘၣ် မ့ၢ်စးဆိဂုာ်နၤန့ၣ်သ့ၣ် အမ့ၢ်ကျါန့ၣ်သ့ၣ် အဒိ ဆၢဒၣ်န့ၣ်ဒီး ပှၤ ကျောင်းယၤ န့ၣ် မူစိ အဒိနၤ အမ့ၢ် ပှၤ ကျောင်းယၤ ဂၤဒၣ်ဒီး မူကီၢ်မၤ သံဆိမိၣ်န့ၣ်ဒီး ဖုန်ဂၤဒီး မူကီၢ်မၤ သံဆိမိၣ် ပှၤ ကျောင်းယၤ ဂၤဒီး မူကီၢ်မၤ သံဆိမိၣ်န့ၣ်ဒီး ခးမူတဂ့ၤတဒၣ် ဆကီတဒိဆၣ် မူစိအ့ၣ်ပျဲၢ်ဂၤ မူစိအ့ၣ်ဆိၣ်ဆိၣ်တၢ်ဒၣ် ပှၤ ကျောင်းယၤ ဆၣ် အယီၢ်ဂၤ မူစိကီၢ်ဆိၣ်မူတမ့ၢ်ဘၣ်လၢနၤ မၤလၢ ပ့ၤဖိမုၣ်မၤကီၢ် မူစိအ့ၣ်တၢ်ရဲၣ်ဆိၣ်တၢ်ဒၣ် ဖုန်မ့ၢ်မူစိကီၢ်ဆိၣ် ယ့ၣ်ၡူးကီၢ်ဆိၣ် မၤဂၤ ဖုန်မ့ၢ်ယုၢ်မၤဘၣ်မ့ၢ် မူစိအ့ၣ် လူပါမယ်။ မင်းကဲ့သို့ အဲ့ဒါက ဖုံးမ့ၢ်ဝါသ ဖုံးတော့ရဲ့ဝါသ ဝေဂီရဲ့ဝါသ အီးမဟုတ်ရဲ့ဝါသ ဒီ တဲကြုံးရဲ့ဝါသ ဖုံးမယေရှုကောင်းဆောင်ငါက ယေရှုကောင်းဆောင်ရဲ့ယူမဝါနဲ့ မူးကောင်းမင်္ဂလာတို့နှင့်ကားတော့ လေးပြောလွှာမယ်ကွာ။ အမူးဖုံးကားရတာ စပစ်အပစ်နဲ့ doctrine တို့ မူးကောင်းအောင်တာကိုတော့ အဲ့ဒါတော့ ဝိညာဉ် doctrine တစ်ခါနဲ့ အမူး ဝိညာဉ် doctrine တစ်ခါ အမူး စစ်ပါဆောင်ရန် ဖုံးပြုအငိုက်တော့ မူးဆူရအလတ်အလားတော့ ဖုံးတစ်ဖုံးဖုံးမရော ဖို့ချာ မောင်ရုံးကိုကိုယ်နာချာ အမေပထောက်ကိုနာချာ အမေစေပန်ပနာကိချာ အောင်လံကိချာ ကြောင်ကိုချာ ရန်ကုန်ထောက်ကိချာ ဒီ ဖုံးပြုငါရတော့ လဖို့က သာကမောရန်ကုန်ထောက်မဲ့မိုင်းမိုင်းကိုမိုက်ချောက်ချာ ဘယ်မှာယူကကြိုက်ကြလဲ ကျောင်းမပါရင်ပို့ကြတယ် ဒီ အဲ့လိုမျိုးသုံးတာလေ အမိုးရဖုံးကားတော့ ယေရှုရာကောင်းချောင်း အမိုးယေရှုရာအီးစက် ယေရှုရာလူချိုယူနေရော ဘုံကမမအဲ အငါတော့အဝေး မတော်တော့ အီးစက်ရဲ့ခြေရော အရုပ်တော်အမိုက်ကကါကြီး မအိုမဖော်စားရံကိုပြော အမမနော်အချုံကျမ်းနာရကျိုး အနော်ဖုံးကားရချရာဘုံက ဆက်ဆံရေးရုံး ဆက်ဆံရေးရုံး သံတမန်ရုံး ရေ အဲ့ဒါတော့မှ စင်ကာပူမှာ ရေနင်းကားတယ်။ မူးကောင်းမှာတင်းလို့နှင့်ကားတယ်။ မူးကောင်းမှာတင်းလို့နှင့် ဆုံးဖြတ်နိုင်တဲ့အဖြစ်ရည်နဲ့ ဘာဆောင်ရည်နေကြ။ ချစ်လို့မရဘူး။ စေတနာပါမျိုးမပါခဲ့က မူးကောင်းမှာတင်းလို့နှင့်ကားတယ် ကြည့်တော့။ ဒီ ရာထူးဖောက်မယ် အဖို့ယူညာမပါနိုင်လျှောက်တဲ့ မူးကောင်း အဲ့ဒါ လေ့ကျင့်တာ။ ဝိညာဉ်တော်ကို ပူကောင်းပနာနဲ့ ကြည့်လို့ ပူကောင်းပြီး ပြုပါကလို့ မရနိုင်နဲ့ ကျိုးကိုရှဲလို့ မုန်းစိတ်ရှဲပြောတော့ အဲ့လိုတပါးများလူနဲ့ သူက ဆရာနဲ့ ဖုံးမဲ့အမယ်လေ ဖုံးမဲ့ပါချင်တယ်။ အတော့ မောင်တို့ သားတို့ ခုရံ ငါတို့ ကံကြမ္မာကို တနည်းအားဖြင့် ကံကြမ္မာတော့ ကိုယ်နဲ့တော့ ဖျောက်ပါရဲ့။ ကံကြမ္မာကို ဒီပါဆောင်ရန် စလို့လား။ အမိုး ငါတို့ အမိုး မောင် ချက်မဲ့ တနာလို့ မတားဘူး ရှိလို့ မုန်းတော့။ ဒီ အမိုး တော့ အမိုး မိုက် စဲရှဲလို့ မကဲနေ အလိုကြီး ရှိလား။ အတော့ ဆရာ ကံကြမ္မာကို ဒီ ဟို နဲ့ နောက်တယ် အစပါ ကြီး မကဲကျိုးဆက်လေ အဲ့လို အမုန်းစဲဆက်လေ မင်းတို့ ဘာ မင်း ညံသတိရှိတယ်။ အတော့ ငါတို့ ခြေတန်းနဲ့ ပါဆောင်ရန် အလူ မူးကောင်းမင်္ဂလာတို့နှင့် ငြိမ်ငြိမ်ချမ်းချမ်း ညါ ဒီ လေ့ကျင့်ရေးစခန်း ချက်မဲ့ planning အောင်မြင်သွား မူးကောင်းမင်္ဂလာတို့ အနတ္တတို့ တန်ရုံးနဲ့တော့ တန်ရုံးတို့ စင်ကာပူမှာ နေနေကြတယ်။ စင်ကာပူ တန်ရုံးမရှိဘူး။ ဒါတော့ ဘိက္ခာရည်နဲ့ ယေရှုမန်းကြီး ကတိုးပြီးက ဘိက္ခာရည် အမေ ရအောင်ဆရာ စင်ကာပူမှာ အကျိုး နားထောင်ရမည်တလား တတ်ကြတယ်။ လဲတော့ တတောင်းကို ရှေ့ဆင့်သင်ကြားနိုင်တယ်။ စင်ကာပူမှာ သင်နဲ့ ဝန်ကြီးချုပ် လီကွမ်ယု အမေ အုပ်ချုပ်ရေးက စော်လမ်းကြီး တို့ကိုယ်တိုင် လမုံရှိ အေး ကြားကြလို့ သူ့ကိုယ်က အဲ့ရှင်နေခဲ့တဲ့ ဒီအမောင်ဆရာကြီးမှ ဒီရက်ကလေး ကဲလို့ ဘာလို့ဆရာနဲ့ နေမုန်းမင်းနိုင်ငံတော် အကြီးအကဲကြတဲ့ ပြန်ချုပ်က ဆိုတော့ လမုံရှိ ချစ်ကြတာ အားကြီးတော့တယ် မန္တလေး အသေးစိတ်ကလာလေး ကျေရုံအမျိုးကြီး ချစ်ကြရှိမလို့ ဘာလို့ နေမုန်းမင်း သူ့ကိုယ်က တည်းအား ဆန်းချီ တန်းကြီးလုံး ဖုန်းဆင်းဆွေးလို့တော့ ကျေရောင်းလို့ စင်ကာပူမှာ ဝန်ကြီးချုပ် လီကွမ်ယု တို့ တက်လာရင် မကြမ်းဘူး။ ရောင်းတဲ့ ခါကြီး ကျေမင်း ကျေးဇူးတင်လို့ ညောင်းသပါကင်တဲ့ မြင်လာ စင်ကာပူ တန်ရုံးရဲ့ ကြည့် ဝန်ကြီးချုပ်ရဲ့ တက်ပြီး လဲပါစေ တတုတ်မျိုးတဲ့ အဲ့ဒါ သူမိုးလဟါရန် တန်လမ်းကိုပါ အခါထဲ မိုးတဲက စင်ကာပူမှာ ကျတဲက ငါးရာ တန်လမ်းကို ဟို လီကွမ်ယု သူယူဝ် ပင်သူဝ် ပြည်နယ်ဝါ အချို့တဲ့ ငါးရာ ဘုံရှိတဲ့ တန်လမ်းကို တန်ရုံးချုပ် ဘုံချုပ် မိုးယူယူ မင်္ဂလာပါ သူမိုးအတေ ရုံးချုပ် ချုပ်ပြီး ကြရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မုန်းကြရမှာ သူ့ပဲ မူဒါနံကို ဟုတ်တော့ Singapore mang juje ne da ne, a ye a chi ma pi ni ngai da, da lo. Eng ka ma pi ni je ke de, je ko na wen che sa, so ni che ni yo che ni ke da, yu ne ke, o ka da ya mo de ni da. Pe mo ya ke chi ma pi ni de. Eng zo mo e, che da ka mo shi ke chi me, shu ka da ka, a chu da ka no bu ka da, ma bu ngai da. A mo, che da ka mo shi ke chi me. Kei lu kala kanu la kara da, ani ching dai kara da le, lu le mabu mai da. Ji mu yang a, mabu lu a pit na, chira kanu ji kanu ba ju ju kang kara ne, expire date mabu mai da. Amu ya, nganau mang ding ju a chira lu magai mo, ka. Lamong chi zai yu le, lamang ting ju ye ne le ne, yong na na le, chong chong ka le. A la chong chong a, cha me a mu bing na mo, kong me a ju. No mu ka mang ting do ne ke su ko na ye. Ka ya le ta man chu ka la le, ne mu yu ne. Mo so la tan de man yong ka la, che pa chong ya ne, che me mu za. English le che me song za, Liu Jiang le che me song za, Mung Dong le che me song za, Sipa ye le che me yi, Na Li Na Tai le che me song za, che me a, a mo che me so che che ya, a mo che ma lai mo ne no, wa chong ya ma lai mo yi, chung mo yi me tan che me le me tan che me wo che li ja so kai ga, a mi a ju lo ko ne le me kai na. Nyo na. A la ko ma mi ju ke la. A la ne ko chong chong ko chong ke na. Nai pa de ka han, so di pa de ka han. A li meng chu la ne, meng yu ne la ne. Ba chong ya na, ya lo. Ma na ba. A lo ma na a ye a chin di ni ne ko ne ya. Ma na, bu bu di ne mo so la sa ya so lo. Mo ko so to bu ne ke ya. Sa ya. Phung mei yung muru nyang ya, mong bu. Na na ya. Jerusalem ne Nazareth ko kang ba mu sa tamai ba de. Samba ko be su sik ba. Mu mu su mu sik ba. Ai yu ni ko do le. Sik ko su le ka. Ji ni ne. Ta ba le sik sik mai na da lo su mo. Alo. Mu sa tamai ba. Ngaya le pa chong ya, te ja ja ka lo, agi mo se te mai ka pa ba ngaya na ki sa. Agi mo ngaya, ni ngai pa chong ya, agi me me lo yu sa, a me so lo yu sa, a me la ma lo yu sa, a me mo so lo so sa, a me do na sha ko lo yu sa. Agi mo ngaya, a mo she. Mari te shong ka ko gi jing jing ngai lo yu be, wo sa te man ba le pa chong ya lo ke mo lo, me lo yu sa ya. Kagi yo ke. Agi yo ke. Ba chong ya ka. Mu le mu yo lo. Jing yang yo lo. Ada Muslim nya ada. Ada yo ba da ba chong ya. Maka mi na kai ko. Te ting de ba mu cha. Ma do yo ma kai o jong chu me lo shi biao de. Hallelujah ji du chong. Mo do ya ni ju yu bo ka. Ba chong lo ya ha shi de ya. Am kia yau ting nan ne, jo go mo so yo, yau tang tu ting da jo go ma, na lo ya la lang da na. Dong pao ya ya tang da na. A la ko ko tang go go ma yo. A lo Yesu, de se shi de ya tang da ni. Jerusalem lo yo ni yo ko lo de pao de. Ya da ko lo de yo ko le de mo ko ma ya de yo Yesu ga, a yo na de na yo ki ye de la. Maba, eza re, Nazareth ko ju zo zo yo ju lo re. Ai, Yesu zo, ke ju lo bia wa. Ye ki zo yo go re, ma ye lo ye re ma lo ne, ye mi ye re ma ngai ne, ye pa ye re ma ngai ne. Jerusalem ne ka bia wa. Zai bia wa. San ba lan lan chong go. A lo Yesu de se shi zin ka wa kume ina ne. Bolong pe, bolong a ne, bolong pe ye ku mo na la. Le we tang jo ne Jerusalem ra lo ni mo za. Le we tang jo ne, le we pe me ye ku ne na la. Yo ye ba lu me ye ku. Ye. A ba to ma che ma ra si su jo ne ye na la. Zeshon ge a na ra pa pa chong go. Mo nyo. Lo to le yong ba ma kyo ba ne. Ba chong ya. A kyo mao so ya, ma kyo da ya, san ba da la ne da. A do yon me yon bu ga gu yu ya. Hauga Maria no che me a ri ya ni bu ye gu san go yang chong go ge. Yi chong go ge. Be no che me le na. Yesu bu nyan do. Na dong nga de be no chong go ge. Nga bu ya me na cha de na dong ma ba bu yi. Yesu ga de se shi zin da. A na ba ne do se zin, ngo se zin, kyao se zin kya. Ngo nga bu ya ne na cha de ma bo bo la. Ye ba chong ya le. San zin do do ma kyai tong san ngo ya na ne ba yau ne bu. Yesu ga de se shi zin ne yang chong ma ba bu, a kyo ba chong ya ne ya na de. Min gu sa de se shi zin ne nga bu ya de mo na cha ma ba bu. Ba chong ya. Ba chong ya. Ba chong ya ni na do ku mi ko po lo pe mu ba do ba chong ya ko byao ba ma lo. Ne me no le ma ku do, ngo le ma ku do, ni ya de lo ma kai cha lo, nga ya de lo ma kai cha lo. Is it free? အဲ့လို ဘာကြောင့်ရ ငါချား မလို့ ဘာကြောင့်ရ ငါချား မလား။ သူ့ကားက မမီတော့ မကျိုးစကြမှာပါလေ။ အဲ့လို နော်လည်း မလာရ ခိုက်တယ် ငါလည်း မလာရ ခိုက်တယ် မလား။ သူ့ကားက မမီတော့ မကျိုးစကြ။ နီးနာခုနဲ့ ဘာကြောင့်ရ ငါလည်း ငါနာခုနဲ့ ဘာကြောင့်ရ။ အမေက ခုံကိုတမယချန်တော့ကားမသိဘူးကားမလို့ တော့အနာပူတန်မှာပဲ ဘုရားမှာပဲ အမေ ထောင်မကျိုး တစ်ထည့်သိမ်းလိုက်ရတဲ့ ဘယ်ခံနေလဲ ဘယ်အမှုမထူးသေးမော် ဘယ်နာရလဲ။ အဲ့တော့ တရားရှိနေနားရအချင်း ကြားတာနားရအချင်း မွားပါနဲ့ လာက ပညာ မပညာ အထူးရ မကရ မခံချတော့ဘူး။ ထောင်မြတ်အချင်း မသိချတော့ဘူး။ တစ်ထည့်သိမ်းခေါ်တဲ့တယောက် တရားဆက်ပြီး ကျောင်း မတိုးလို့ရနိုင်တော့ ဆရာ တရားလည်း မပို့လို့ရနိုင်တော့ ကျောင်းတန်းပို့တော့တာ ထောင်ကားလို့ အနားနော် ထောင်ပြုတ်ကလို့ အေး ကျန်နာ ပေးမနီးရ နီးနာခုမပါဆောင်ရနိုင်တာ အောက်ခုမပါဆောင်ရနိုင် အဲ့လို ဒေါ်စုတင်မောင်နဲ့ နော်ဝေမောင်နဲ့ မူတူဘီကီမနာ အလားပါ လမ်းစည်းကမ်း ယာဉ်စည်းကမ်း အလိုက်ထုံးတာမို့ ကျွန်ကြားရတဲ့ ခရိုနီ မြို့ကျွန်းကျွန်းလေးမှာ မိုင် 80 တစ်ခါဆက် ကကြီးနဲ့ ကားတော့ သမီးပွင့်နိုင်တော့ မကဲတဲ့ အလိုက် အမေ လမ်းစည်းကမ်း ယာဉ်စည်းကမ်း အလိုက် ကိုချစ်ကောင်းလိုက် ရောက်ဖုန်းမို့ မူတူဘီကီ ငါ့ကျိုးပါ။ တော့ မြေပုံမူတူဘီကီ ဦးတဲ့ ဦးရ ကိုတိုက်ရှိတဲ့ခါ ဘယ်မှာလဲ။ ကဲ ကိုယ်ကရတဲ့ မူတူဘီကီ အနာရောင် မူတူဘီကီ ကိုယ်ကိုယ်ထောက်ပြီး ကိုယ်ကရတဲ့ ရောက်ခွါ ကျွန်တော်ပြန်ကို အလူလိုက်ချားကြရတဲ့ ဘီချီက မူတူဘီကီ ယုံမနာ မကြိုက်ချပါ။ အလုံးချေ အနာရောင်တော့ မြန်မာမင်းနဲ့ သူဒီမှာနေနေ မိုးနော်ဝေးမှာ မျက်နှာပြင်နေ မိုးကျဲနာ ဖြစ်နေ ရောက်ယူလာတော့ ရောက်ခွါလာတယ် မုတ်ကောင်မင်းလူလူ ကျွန်တော်က ပါဆောင်ရလူလူ ငါ့ကျိုး။ ဘယ်မှာလဲ။ ဘောတော့သိတယ်။ ဘောမနီကျန်တော့ အနာလာပါ့။ အတော့ အနာပါ အနာပါဆောင်ရလို့ ဒါရတယ်။ မဆိုချိုက်ကြောင်ရမှာတလား။ အမို့ယေရှုကောင်းဆုံးမှာ ဆရာတို့လည်း ခနဲ့လည်းမရှိ။ ကတော့နဲ့ ကြိုကြည့်မြောင်သူကိုယ်တိုင်လည်း ပါဆောင်ရမယ်။ ဒို့နာလျှောက်ဖို့ ပြောင်းလျှောက်မယ်ဆိုချင်။ ဒီအလိုက်ကြိုက်။ နားလို့ သိမ်းမှုကလည်း ပေါ့ဆို Chong khen a ko yu ra chong a yang ke ve ra chong a nga du ve ma da. Chairman ni mu ka la. Amu yang yong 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 pa chong yang. Gu shu tao ta yu ra. Gu ra ka la. Yang a mu dong gu shu chong khen yu ra chong yu ra ko yang mu dong.